Halo guys, sanai ake na mene lati kira jalan guys, labo dae mu. Pala nahu sanai ake guys, tiwa'u ade ku. Hama. Dae. Au si rawi nggomi weham video re? Weha video ni dae di upload ala idae. Ira pili tuta koe. Mundur satu langkah, gerak. Maju satu langkah, gerak. Aina kalanga edi re, karapu puki di siap re, de sampula ando pana'e, pai di mangaha. Ta ake tipu datin. Eh, Hama. Iyo ta. Au ngeri ke karawi nggomi re? Mponggo. Karawi ricu. Jam pila bade samporo wali sanawa. Jainudi. Iyo ta pae, santabe ta. Wa'ura ndadi WC nggahi nahu re? Watipu pae, tolu nai waliku ampo ndadi, sabune si ndadi WC. Saminggu mbeim nahu waktu di ndawi ke WC nggomi re, bauku ngeri ke ndadina? Santabe pae, mada kaloa ndawi WC ricu rau. Ha? Mada rau pernah ndawi ku WC dou Arab, labo ku nggambi-nggambi dou Arab ra ndawi mada re, samporop ndawi mada WC bune ake re. Uma rau samporo pa. Oke, tampu'u nais nggomi ndadi mandor. Ha? Oke. Karawi karicu japu ni, na'e dolo ancu sama la na'e fu'u haju ngeri karawim re. Ire, pana ta'i koe, ire. Eh, Hama, au sura hara ke nggomi re? Sombo ndadin mandor ke. Wati sombongku. Au ku ngarana? Se, wara ja semangatku ba pana ta'iku, wara ja semangatku ba cepeku la Jainudi, la Jainudi ka wa'ur ndadi ana bua nahu, au malum sombo. Wa'aku sifat henca, sifat iblis doho. De cumpu kaina. Nahu ndadi bos ni, ana bua nahu sia. Na kaceiku bora ke, ndende ambina ti bade na cepe bora ke sama pala cepe ai naina re. Ndadi bora ke biasa aja bune nahu ke. Tiwara kasombo ku weki rauku. Biasa aja. Ake la Jainudi kana'e ku wekin ba bora, bora oi mangge ede. Ake wa'ur ndadi ana bua nahu, wa'ur ndadi ana bua nahu, wa'ur ndadi ana bua nahu. Kakair ba nahu. Ede samla nahu ni cumpu kaina. Saledi ba nahu sia, en ham lawa ue pana ta'i rau. Eh, mai wa'up Hama mai aina hura hara ndok ke. Ti cauku pana ta'iku.